Khrista la ihnü lede müi liba amüi jünirü ko jünilarüti. Chünye amüsa nyümong arangcheh shulüm ihsa apüm lümdrümba akhudi ihsa thribong Abüdongba Tsingrangba khyang du anengse ko athichi amüla jünung. Hiba nyümong arangcheh khüdula nyübüm khütoi amünge ko ashu palu kula alicha limüdüm babala pümnge Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu thali aronü nyichonung tsü nührünü bekhyah jüchehcho shulüm nührü apüm te künyangre. Jisu Khrista nengla amüi salüm nührü apüm yang hirore. Bekhyah khikya Tsingrangba yu khüdu ihsanü yangchinung ako hütsülanü anyichoba amüla linung nührü apüm te chehchore dangkhidangnangre. Apüm michah korü kang Tsingrang nü khyang anengse amüla jüre. Nühnü lede müi liba nü santi khütoi ihrü lümdrümba adedinü dikeh bekhyah khikya nü yu khüdu yangchinung ako nühnü tu yoro hütsü nyichehnung mükapde. Along müzi tusü müliba nü chahnü amüwanung amüla ngunung nühnü ihrü nyübü müipi lasih kingla chodang nühnü trong rükong nohlüm khünungrü apümnü Khrista-nü thsayahiala bichichoku ihrü nyübü müipi nengdang amüwa jüba nyümong khüdu ko ashibülung khüdu thsanung nühnü trong rükongba sure tase langnüba chingcho dangkhidangnangre nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Hiba bekhyah Tsingrangba yu yang müroide tsuzarü azi abükyünü Abüdongba Jisu Khrista yu arangcheh khikhu hi müchinung ade bekhyah khangthu jüre. Tsingrangba a müyamüla tude sü hi mükheh dangcheh chinghi tesü atsing yuba mama mite sa asoba bangi pale yiye chone abitura Jeju mangi share keda sojo mala pepa ngucho. Tsingrangba a müyamüla tude mükheh dangcheh hi achangka chinalino hini langli da reki. Limih bekhyah kuna tsite yangthsaba ya likha nudo dangkhidangnang mükyang yara azong la yu Ki chatong linye wakaning tu iti yese ki shanto a pam kalam ka Abüdongba Jisu Khrista nengsekhi arangcheh sünü nohlüm kyo yuzi thsako, khütoh-i nü nyichoko hi khu ihsa nyüpa müipi alaa müwajüng. Abüdongba Jisu Khrista yula yo licho kyo, Tsingrangba amüi tsü khütoh-i amüla. Kihti kihchete nü aso ako Tsingrangba amüi nengdang changnü thranungba ihsa limih nyitsarünü la amükohnung e. Hütsüko hiba khila tu yocho, hütsülanü ihsanü anyichoba khürü kyonü Johan akhi asang arüh thüre thüro tsü ihsa apüm nengla ihnü hiroh-i khinung. Johan akhi asang arüh thüre thüro. Saint John chapter 3, verse 16. Tunüo Tsingrangba-nü limih khürü müichonü, sürünü abi chah yuziro müsünung ta lede akang ngunung abinü apu amüi tsurü jücho. Lede akang ngunung abinü apu amüi tsurü jücho. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü la müwajüng. Abüdongba Jisu Khrista rü achomangnü ihsa apüm khümcho lile, ihsa apüm zaying dekhing yoba jole, jangnü, lunglümnü, Tsingrangba yunü nüte tu yoro, ako tu khüroh-i choda nyiro, hütsü nüla siking lanü dangkhidangnang chachonungba chechore. Hiba Bible azengtacho hi lango asi khüdu mah. Azadenü ihsanü khiyachoba ako yuchi lichoba, Sunday school child tsuzarütinü alaa atsau müdhele ako apümnü khütang tsü kohba müdheba Bible khüdu hila jüke konü Tsingrangba yu khüdu ihsa te changdanung dikehnung. Ihsa nyüpa müipi khode Bible khirünang, Bible la amüsarüti, mahkhang amüi tsurüti, Abüdongba-nü müichoba, Abüdongba-nü chomangchoba, Abüdongba-nü lüpcho la tronung ko anyingchoba, lang adrong thalichoba, ihsanü bekhyah apüm la yuchire. Hiba Tsingrangba amüi nengdang khai Johan-nü thracho akhi asang arüh thüre thüro la zero, hi nengdang ihsanü ahi khüdu roh-i ta hütsüba bekhyah lanü dikehba chünye dashi theologian ako scholars akhi amüdhe ako wakha papa changnü atharütinü khütang müküpnü, khütaba Tsingrangbanü alimih hitoi müicho. Throcheh throla, yutsirü müyutsirü anyüh athu ko tu mühle, ta Tsingrangbanü alimih khürü müire. Ako hiba Bible la zehba tsü hi yuchia arahkheh-o ako tu ko pü chünye dashi proof thsanungba. Tsitsanung shulüm yangchi du yangchinge mükohcheh konü, ako müngu khangchehba adesü mütozah yangchiyachoba yukheh babatila ihsanü yuchire. Abüdongba Tsingrangbanü ihsa khükhürü müichonü, abinü apu amüi tsurü khüdu tu lichoba ihsa khyang jiyü jüchoe. Ako hiba Bible la khütang tsitsa yo lile. Hiba jiyü jüba hi tsü khükhürü tirü ko. Ih adrong licholanü nü khyang khüdu jüchola tu mütsa yoe khanglang. Tange Abüdongba Tsingrangbanü atsurü khüdu tu lichoba, hütsü ihsa amüi tsurü khyang amükangnü jiyü jüba amüiba tsü penü changnü yonung mükohchehbae ko ihsanü lede yuchire. Khode ihsanü parü yula amüi hi khithing würonang lang asang müyetashi lile. Ala atsa langnü ihnü akhikekyanü lang asang ihsa te changdanyüre. Ako dibala parü yula eros love ako tsire. Ako hiba Greek nü eros love ako yoba hi ihsa adrongnü adrongbi yuchiko. Thingcheh thingyo müiba ko yonung kohle. Ningo tsalangnü, mahkhanglang mürutsa amüi ko yonung sü kohle. Müling tu khenyeba amüi. Ako hiba eros amüi hi tsü atherünü khingkurü apüm la mümüire, limih la liba khingkurü cho apüm mümüire. Apu khyang müwacho liba laza larü mahkhang khingkurü süo nyü khüdu throcheh müinung atherünü. Khingkurünü sü hütsü kyo adrong yolanü atherü nyü khüdu throcheh müinung. Atherü khingkurü kala, thezarü lazarü kala müitaba hiba amüi hi te eros amüi ko tsichoba ihsanü khütang tsitsa müdhe lile. Ih kang anyüh sangthsako, gari ichi khüdula wükonü, tsüta khürünü thingjang chotsü he konü wüpü thingyade, gari khütang atsa khüdu te tsünü hütsüla mechanic tinü anguchirütinü lüpcho seya külüpya chotsü ihnü hütsüla manager ba te, kang hütsüba gari amitsü khüto yode, hütsü lakh thüre anyüh yoe hitako. Hütsü sünü khero, o nührü company ta du külüpü yopü rübao ko yode, manager banü ite. A lang yaba, afa amüla, thezarü hütsü atirü tsure, ako abinü amüyang bekhyang lichirübaile, gari tsü, ako yochoba, ihnü münüchire. Lakh thüre anyüh yo, amüyang bekhyang lichirüba. Hütsüko, khode eros love ako yoro, nyitsarü khingkurü cho apüm khyang mülicheh, müthedarü apüm khyang mülicheh, ta hütsüba thezabanü khütang müiliba, amüyang bekhyang lakh hütsü doi yo tsünye tu mükhichiko lichirüba. Hütsüko ihsanü yorocho kyonü, eros love ako yoba hila, thingcheh thingyo, khaba khala, selfish ako yonung, ih müling yodu tsünyeba, nünü müikhang nü müling yodu tsünyeba, sü nyü müitaro, anyüh müling müla, aparü chala müthingkeba. Ihsa apümnü müdhe lile. Akang mi khakhu checho. Sünung minü, tu mütsa müto, müyangbarü nengdang la, müyangdorü nengdang la, ako tikehcho adrong amütsa yuma ako ihsanü yuchi lile. Ta hütsü bekhyah khüdu nengdang, anyüh khütang müitaba, anyüh liko, ako Tsingrangbarü bekhyah chide, nyümong khüdula, nyü khüdu mahkhang khüdunü la, pehjeda konü so benung, ihsa apümnü asüba hila müko khutsire. Temporary amüiye hitsü, eros love hitsü, khütang müitale, aparü chinü chilinge, apüm pehjeba, ihnü sü müiro abi du throcheh, nünü sü müiro abi du throcheh müiba. Khaba khala partiality bichiba. Hi ihsanü müdhe lile, ako hütsü atsa tue, tange ihsa te amüi nengdang changdanung thsachonü hi sengi chenung atsalang. Anyüuba amüi tsü parü yula phileo love, phileo amüi ako yo lile. Hiba filio amüi hi turü ko tsuzarü kala müitaba, brotherly love, amung ani müitaba, jünirü müitaba, family circle, ihsa kukhi kala amüita, mahkhang shangrü müyangrü atüzünü, David-nü Jonathan, Jonathan-nü David müicho kyo. Filio amüi hi tsü tsutu jüni kala tu müiba. Aikya mülinge mülingrü müiba eros amüi hi tenü la kha atiu ko yonung. Filio amüi hi tsü tunüo khanglang eros amüi hi la ichi müling müitarü bai. Tangi khode filio amüi ko yoro hütsüla i kukhi, ako i tsuturü, ako ihnü müdhe liba, müdheta liba, shangrü müyangrü, jünirü, müirüba. Ako hisü khode i soberünang hütsü changka ko mühle, hütsü nü chobenung, nünüsü ihnü chobenung, ako ihsanüsü tsutu jünimi nü chobenung. Bekhyah khüdu nengdang himi yoe khanglang, nyitsarürü kala müitaba hi tsü temporary khüdu roh-i. Akiza bekhyah khüdu nengdang roh-i tu ihsanü müdhele. Asanguba ko adrong teuba chünye khai Johan asang arüh thüre thürola ihsanü khiko hiba amüi tsüla parü yula agape love ako tsire, agape amüi. Hiba agape amüi hi lurü akiza mühle, azingza mühle, tusü abi i ihsa arüh ako khiza mühle, hiba amüi la agape amüi hila. Hila ihsanü mümüinge hita tu freely gift. Amükangnü jüba Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa khyang jüchoba, ako hiba agape amüi hi Abüdongba Tsingrangba chah kehba amüi tsü hütsü. Ihsa mükapchonü mah hiba agape amüi hila, ta achomangnü Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa müicho. Ihsa surode Tsingrangba-nü ihsa müirü, ihsa yüpchode Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa müirü, ihsa vali roli ko rachidesü müirü, ihsanü amünyi shita nge Abüdongba-nü hita tu müirü, ihsanü tase müze nguchi adrong nguchingesü Abüdongba-nü hita tu hiba agape amüi tsünü ihsa khyang mülang pehjürü, ako abinü ihsa müirü. Thachi rümchi yocho münyi rachinge, hiba agape amüi tsünü ihsa rase ihsa rata Abüdongba-nü nyümong mükhu ihsa khümki shüpti yobareba Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Hiba amüi hila khüdubi müili, khüdubi mümüili, khüdubi aya tsarale, khüdubi ya mütsanung müthokhonung, khüdubi künyangrü roh-i, khüdubi ladesü mükünyangrü roh-i. Hütsü mah, hiba amüi hi tsü eros amüi kyo mah. Hiba amüi hi tsü filio amüi kyo mah. Hiba amüi hila everlasting love. Müchangkaba lede müyamürü tu. Amüi ko yode, atherü ko khingkurü khode müitarünang. Amüi hila pathsa chünye 50 percent, atu 100 percent, zitula 80 percent ko kyacho kyakeh tusü mühle ho. Bekhyah nyümong aichi, ki nyübong aichi, khübibi mükünyangdade, kyacho kyakehrü roh-i, ta hütsü amüi tsüla lituko khali. Ihsa lasih kingla adrongpi tsakehba khunü, mümüirü roh-i, phamülingrü roh-i, ihsanü lümre, ta amüi tsüla lede sakhodu, ta yocho kyonü, hila khüdubi nengdang tu müla, khode zaberünang, khode soberünang, hütsü achangka. Tange Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa müiba hila nü chah ko i chah mark thsabeko, thingkehbeko. Lango khüdu ihsanü hi iyoe ko singdong khüdu ihsanü müku kyakho yoba chokyo. Mark thsabeko nü tsü Tsingrangba amüinü. Ihsa tsü Tsingrangba amüinü lede nengdang mükubeko. Khode amüi ko yoro adüzünü, "I love you." Simple, yuza atsae, tangi ihnü nü müire, hatse. Ta anyauba la tsü I love you so much. Ihnü nü khütang müire. Ihnü nü khürü müire. Hütsüba bai. Ihnü nü müire. Yu atsa. Tangi ihnü nü khürü khütang müire ba tsü asoba. Hütsüko hila Tsingrangba yula yoba tsü. Tsingrangbanü alimih khürü müichonü. Hita yo lile. Ihnü nü müire, Tsingrangbanü alimih müichonü, hita du wala khüdi mah. Tangi, "For God so loved the world, so loved, I love you so much." Ako yoba, asoba, sako amüinge, hiba amüi tsünü Abüdongbanü nü müibeko. Hiba amüi tsünü Abüdongba rü envelope la nü tsüpti beko. Ako hütsünü müshedi beko. Ako hütsü Abüdongba yo kang beko ko Tsingrangba yunü khütang tsitsa yo lile. Hütsünü nengsekhi thabong nü hita tha lile. Ihnü kihdi kihchila züdu ngesü hütsüla sü Abüdongba nü lirübai. Ih ninglang karo ngesü hütsüla sü Abüdongba nü lirübai. Adesü abinü thali yoro, ibelangnü, ikanglangnü, itsalangnü, ifalilangnü, ithalangnü, ichinglangnü, apümnü amüinü ih mükangdi phadi lile. Ako nengse khithabongnü khütang tsitsa yo lile. Abi amüi achangka müliba, abi amüi tsünü hitoi khümki shüpti ro khangla. Tuepü ihsa hütsüba amüinü nüko müjingnung. Tuepü Abüdongba Jisu Khristanü ihnü nü khürü müile ko yoba tsü münyichehpü. Lang falilang ihsa thame tuepü tsinung. Abüdongba amüi tirü ko, ako hiba amüi tsünü nü lede müwacho nü langnüre. Khürü müicho, aparü tenü la ala müirüba nü tsü. Aparü tenü la khürünü chomangrüba. Abüdongba Tsingrangba amüi tsü hita shi alimih nyitsarüti müire. Hiba amüi ko yoba tsü lipolanü misha chota shila waka rorepü throla zeba tsü Johan asang thüre thüro hinü lüpcho mükangti lile. Lipolanü misha chota shi, hiba Johan asang thüre thüro tsünü Abüdongba Tsingrangba amüi hi nengdang du tha lile ko. Hiba yu hi tsünü müchehchorü nengdang. Ako hiba yu hi tsünü münyichehrü nengdang la ako sha tirü ko. Bible rorepü throla zeba tsü akhi kyalangnü. Johan asang thüre thüro la, Abüdongbanü alimih khü khürü müichonü ko yoba tsü akünyang tirü ko, hütsüla nü zele, hütsüla ih zele. Athu anyüh, amüying amo, amüya apüm. Khiche khiyo mühle, khaba khala ko yonung mühle. Lango müruthsaba, ihnü nü müling müiko, abi la mümüiba, hütsüroh-i mah Abüdongba amüi tsü. Nü sü müire, abi sü müire, arüh sü müire, ih sü müire, ihsa apüm, ako limih la lirü apüm. Abüdongba Tsingrangbanü ihsa apüm müirepü hiba yulanü ihsanü khütang tsitsa nyichehre. Sünü tsüdi. Nü yongkha yong yocho münyirü chinge. Biri mükhüdu sali tsurü chinge. Abüdongbanü nü müirübai. Nü müi amütsa amükheba afü leseba palu jangjang thsanü tsuse süba hütsü tsu yange. Abüdongba Tsingrangbanü nü müirübai. HIV kehrü, AIDS kehrü, Abüdongba Tsingrangbanü nü müire. Atsa amütsa, jünirünü mii thsangiba, shangrü müyangrünü mii thsangiba, karopü alongti mülipü, nü tu chah mütha keh linge, Abüdongba Jisu Khristanü la nü müire. Chomi threkhangrü, ihsa khütoi alimih la lide, kihkhang müli kukhila, thelarünü pehjüba, tsuzarünü pehjüba, nü ying limih nü la nü mükhichinung kohle. Amülung nü la nü mümüdhenung kohle, tangi Abüdongba Jisu Khristanü la chomi larü nü müire. Threkhangrü nü müire. Mürürüti, turünü pehjüba tsiko. Nührü müire khagümrü süsü mülinung kohle. Ta Abüdongba Tsingrangbanü la nü müire. Abüdongbanü khodesü nü müpehjüre. Ailümrüti, nü chenge limih la, ade tsunung yongnung mii mülipü, chingki chingnangnü, atsike cha müliko alongti mülipü, khütanung ko nünü lümyanung kohle, ta Jisu Khristanü nü müire. Alirüti, nü alih te khingkang sohba, nü lüpcho la kuthsi hitoi zikeh sohba tsü, apalangnü mah tunüo nengse khithabongnü. Ih arüku, neng ko alih thribong, Abüdongba chahnü rore, ako yo lile. Hiba alibong, hiba yangthsabanü yoba tsü. Hütsüeko alirüti, Abüdongba Jisu Khristanü nü khütang müire. Longri lirüti, sünü nü mütore roh-i, nü müko thingre roh-i. Nü mülingnü ying khüdi pümre roh-i. Nyitsarürünü ko thingdanungba, müko rübai, ta Jisu Khristanü la nü müire, ako abi achomangnü lede nü khümki yoba jüre. Jingcha nü tore, chalo hilore khütoi liro. Alimih la la nü nü tsünü münguba yanung kohle. Nü nangkinü, müyuchiba linung kohle. Nü chonung mükohnung, tsehnung mükohnung, nguchinung mükohba linung kohle, ta Abüdongbanü la nü alaa müire. Kukhi zaba lirüti, thelarünü pehjüba tsinge. Abüdongba Jisu Khristanü la nü khodesü müpehjüba nü nyah lile, nü müire, Abüdongbanü nü chomangre. Alih cha müliko, thachi rümchinü, atsike cha müliko lirüti. Abüdongba Jisu Khristanü la nü müire, ako nü chomangre, Abüdongba amüi lede, nü deze lile. Ihsa sako Abüdongbanü khüta ih müiro. Hütsü kyo ihsa apüm Abüdongba Tsingrangbanü müire ko hiba Bible la yo lile. Abüdongbanü Nagarü du müire, Indiarü du müire, Israelrü du müire ko thamüle. Tange tunüo Abüdongba Tsingrangbanü limih khü khürü müichonü limih ko yode hütsüla ichüzerü thsachonü. Tu khiche khiyo mülipü Abüdongba Tsingrangbanü nü müire ko ihsanü hilanü khütang tsitsa nyichehre. Abüdongba Tsingrangba-nü amünyirü, khüta mütsa suro la lirü, alongdi müli, amülungnü chacha chapürü, nüta nü khing, yocho münyi, fo müli mütsa, müla müshi, yuje mücho, khürü khüshirü chirü, amülungnü sünüsü ih mümüi, ih jil kulanü, ade du chüroba sünüsü ih chah mülung langnunge. Ih atsiba pekya yocho münyi licho ade ih lasih thsa mülako. Tange atsiba pekya hita mütsa lirü tsü, sünüsü ih chah mülung langnung epü, nünü lümnung kohle ta, Abüdongba-nü nü lasih king müthe lile. Abüdongba-nü hütsü apüm mülang pehjüba nü müire, Abüdongba-nü nü chomangre. Nü tu suro la tu khüroi thachi rümchirü chinge, Abüdongba amüi la nü te khodesü müzare, abinü lede nü thingyo, mark thsapü ko, abinü nü müku pü ko. Abüdongba yo, Abüdongba tsurünü, abi san kang pü ko. Hütsüeko Abüdongba yo chongi, yuje la tsehnung, hiba yunü ihsa te khütang tsitsa yore. Limih la kümüteo, sünüsü nü mümüinung kohle. Kümüteo limih la, nü müire sü mülikonü apümnü chacha chapünung kohle, ta Tsingrangba-nü tusü müikhanglang hütsü achangka. Abüdongba Jisu Khrista-nü müiba tsü adikeh ko achangka, ako hütsü ngunung tsü khütang atsa. Hütsüeko hiba amüi ko achomang tsü, limih chahnü nünü tülung lang ta Abüdongba Jisu Khrista chahnü nünü longting, abinü nü müire, abinü nü khakümre. Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa khükhurü müichonü, abi amüi tsurü khüdu, tatsing khüdu lichoba. Hütsü mii mükhakeh konü alimih khyang khakhu jüjücho. Lüpcho, khakhu jüjücho. Khode, ihnü nü müirenang. Nü khyang jünung tsü ihnü khütang longphire. Ako ihnü nü nengdang nguchi atsa nguchinung tsü ihnü khütang künyangre. Khode nünü ih müirenang. Nü lasih king lanü khodesü ih münüchanung. Ih lasih king lanü ihnü khodesü nü münüchanung. Hütsüla limih shutsa amüi-e yoe khanglang. Ta Abüdongba-nü thingyoba, abinü müi müsuba tsüla. Limih shutsa la, müitaba hi mükyo. Nyümong mükhu abinü. Ning uza rang mükanglungrü, yingki yingthsanü kangchoroh-i nü kangnung. Ako abinü nü khakümnung. Ihnü nü müiba tsüla, nü changnang de ihnü mükyangchehchehnung ta, Abüdongba-nü nü müiba tsüla. Atsarü amütsa hütsü apüm lanü abinü kyangchehnung, abinü tachichenung. Ihnü nü khyang kutsüp müchehchehnung ta, Abüdongba Jisu Khrista-nü la nü khyang kutsüp khikeh yoba chehnung. Hiba amüi tsü. Nyü khüdu nengdang tu mütange limih la liba apüm te Khrista-nü hi tu ihsa müileba ihsanü alaa nyichehre. Limih apüm müiba nü la khütaba thacha cha pehchehnung rü. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü alaa müire ako nü kyoba akang. Khode nünü khakhuchehchehro. Khode nünü Khrista yangchiro. Abinü nü alaa müibere. Bible la khütang yuzi tsitsa yo lile. Khode, müita müsunung nang, asanung mii mütarü mah to. Müita müsu khanglang, taturü, tu dikeh dikeh ngesü, tu mütsa ako, müita turü mah to. Hütsü kyo Abüdongba-nü, ihsa khükhurü, Tsingrangba-nü, müichonü, abinü, itsurü khüdu liba tsü tu mütsa ihnü limih khyang khakhuchehchehnung. Jisu Khrista limih yangroko Kalvari khala chah süba tsü. Aparü nengdang süchoba mah, Israelrü nengdang süchoba mah, aparü nengdang khakhuchehchehchoba mah ta nü nengdang ko ih nengdang Abüdongba Tsingrangba-nü atsudhre Jisu Khrista khakhuchehchehcho. Ihsa nengdang substitute, ihsa müli ya mülichoba. Ihnü füko, ako alongdi müli, ih court la, yukha la yanung müli, ih müli Abüdongba, Jisu Khrista-nü, roba, yajüba, abi asha akhehcho, ako ih asha apüm tsü abi Kalvari khala chah, chuti pehjücho, thürang pehjücho, ako ih khümchocho. Abüdongba achomang nü khümcho lirüti. Nünü nguchimüba aichilo, nünü chomüba aichilo, nünü lümba aichilo, ade tashi akang linung la mülungdi norü, ta Abüdongba achomang nü ko abi amüinü, hiri amünyidi apüm kyo, abinü Kalvari yingde chuti pehjüba, nü müli abi yajürüba ko substitute. Paul müthide, shajade, ih müko shaja khangla, ih kyashang yade, ih müli müyangrü khürü rokonü, Paul müthijücho kyo, shajajücho kyo, ih müli Jisu Khrista yajücho, nü müli Jisu Khrista yajücho, hi khütoi ange müyangnung amüi. Mary yukheh ihsanü lümthingde, Abüdongba Tsingrangba münü, tsaya hiyanü, abükyü fü müding kangsohchoe. Abükyü amütsingcheh lazarü khüdu, nyitsarü chahnü, fü müding sohchoba mah ta amnü amüsa khunü, abükyü fü müding sohba atüzü, ihsanü hila aikya khüdu nyicho kyonung. Nyitsarü chahnü langla, Josef-nü, hi ih chahnü, hütsüko ihrü tsutu müinungba ko Jisu. Nü tsü ih chahnü, nü müsuchoba. Hütsüko ihrü tsutu ihrü hung, ako ihsa tsutu hi tanü chahnü. Aparü tenü la ihsa tsutu hi alaa müi, alaa khümcho yoba ko Josef-nü yochele. Mary-nü yochele. Nyümong khüdu. Mary ako abi shangrüti. Atsudhre Jisu Khrista shirünung shulümbade, mono dinü. Jisu te, ai, Jisu, nü ta ko arüh shangrüti, nü shirünung role, kubete yale, ako yode, Jisu-nü. Alimih la ih ita uwa, mühle. Sünü ih yang roro, ako ite aronü tsero. Sünü ih chah yutsiro ko ih yu chah yutsiro, arüh tsü ih müyangrü. Ako yonü lile. Jisu Khrista suroba tsü nyitsarü chahnü müchonü, abinü alimih apüm müinung tsü khaba khala. Mütsa, alimih apüm müinung tsü kangba tsü Mary amnü amüsanü fü müding kangjüba hilanü dikehchoe. Nü thingkeh amüla Tsingrangba-nü, itsurü khüdu tsü nyitsarü khunü, hiba tsuzarü tsü hikeh jükhangla. Hütsü arüh tsutu arüh hung kangnung mah to. Hütsüko ihnü alimih apüm müirü thsachonü, sünüsü hi ihrü tsutu ihrü hung ako ism hi müzehnung shulüm, ihrü yucho, ihrü trah ako müthsanung shulüm, apüm müinung khyanglang, amnü amüsanü, fü müding kangjücho. Hi Tsingrangbarü lipo dinü athrijungcho ko tsele lümchung dikehjüchoepü ihsanü khütang tsitsa müdhe lile. Ningo-i langlang Jisu hisü khütapü müyutsirü hita müwajürorü. Khütapü müyutsirü hitoi tsü dekhing yoba jürorü pü complain thsanung dekhingle. Ako müyutsirü thsange arüh ta lanü rocho tsü, parü arüh yangrü trorüba mah, arüh tsutu trorüba mah pü ihsanü complain thsanung. Tange süta lanü sü mah, sühung lanü sü mah. Tunüo khode Bible la thingrünang, Daniel wakhala. Hiba, singyatri amüla tsü, sünüsü müthapapa ating lanü lung khüdu rochoe. Ako yo lile, singyatri Nebuchadnezzar singyatri tsü müptsucho, khülucho, ako liver kang, kidney kang müye tsipa, hiba lung aikya tsünü limih jingchoe. Ako yoba, nyitsarü chahnü mahta, amnü amüsa chahnü roba, amüi hinü, abi sü müile, arüh sü müile, ihsa müile, ihsa apüm müile. Hütsüeko, ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista amüi lanü müzapü. Yuje la ako ngunung la müza kyo. Khrista-nü khütoi ihsa müiro, hütsütoi Abüdongba khyang khakhu jejepü. Amnü lanü Abüdongba Jisu Khrista te shangrü thsanung. Hiba yu lanü khütang dsitsa ihsanü nyichehre. Hütsünü, khila ihsanü khütang dsitsa tsü yuchiko. Tsingrangba amüi hi, tude sü kitanung müko. Athranung kihjatoi linge sü, Tsingrangba amüi nengdang thrachoi langlang, kihja kidimi rungnü thra du thrange, müthra khangnunge. Ako yonü lile, hi Tsingrangba rü thsayahiya. Wakha ningtoi dinge sü, hütsüla mii Tsingrangba amüi tsü thranung müzunung ere, ako yo lile. Nyitsarü apüm limih la liba nyitsarü apüm yorü ta khonü, rong ihsa la Tsingrangba amüi nengdang thranung ko thrachoba. Müthra khangnunge, ako khitangrünü, khütang dsitsa yo lile, hi Tsingrangba rü achomang, Tsingrangba rü thsayahiya nguchinü chünye, ihsa apüm müire ako khümcho yoba jüre. Abüdongba amüi, Abüdongba achomang la, hitoi künyang liro ya khanglang, tuepü amüi sünü zati, abi amüi lanü nü za ziro. Tuepü abi nü chüro, Abüdongba-nü, nünü yutsinge, müyutsinge, nü tsü müi tu müirü, ako akhirang la, nü zele. Abüdongba Jisu Khrista yochongi tsenung, ihsanü, hiba yu lanü nyichonung. Nyümong khüdu, khüta khüta nge ijünü sünyenye, müsünyenye sü. Ih nyümong khüdu khüta khüta sünung. Nü nyümong khüdu khüta khüta sünung. Ako bakos coffin la. Nü yüpsohbapü. Nü kude ko ih kude. Pastor-nü, dikehrünü rokonü. Achangka funeral service asüza thapche dangkhidangnang khyajüpü. Cho, adela kong yolang padepü ijü kong thirünü. Longri senü, nying liba tsutu chaninü müyangpü, müyangnü, kong yolang tsü thibapü, ali chu lichola, nü hütsüla, thirangnunge, ako nü hütsüla thio chapü khanglang, pastor-nü, dikehrütinü, cho, alinü, thicho tsü thali ali kangrepü, Bible la yo liba dikehsohre, ako dangkhidangnang jüpü, anguchirünü pheti, müpti, atsilang, müsi sümrünü la ring tro, athingmi müthingpü, ihrü thali ta thingnü, nünü lede müi liba de, nyümong khüdu hita yonung, ihrü khili ta thingnü, pü nünü khüta khüta chonung ko. Nünü khüta khüta nyümong khüdu la, nü belanü hütsü choche chanung. Adela asürü ko akang lirü kala, lurü amüla zaro beko, ta yangchitanü pü yonung khüta khüta nge. Nünü pehjüpü tsipe tunung, kong yolang, nü müling yüpchote. Abüdongba Tsingrangba rü thsayahiya nguchi, hiba amnü amüsanü yang ronung, ako kong yola, nü yüpchoba, bakos la, zaroba khanglang, Abüdongba Jisu Khrista-nü, itsuthe. Nünü akang ayong ite aro tsepü, chünye ihnü nü no tsiba nyümong. Nührü turü shangrü müyangrü apümnü pehjüpü tsikhangko, nü ying khüti. Hi pekha ihnü nü nünung rore ko pü, kong lanü nü chonung, nü chenung, ako, akangcheh limih yang, akyashang limih yang, rong heko abi pünurü tsalang thipipü, Abüdongba Jisu Khrista nü au yang nü novanung. Limih nü nü pehjünung kohle ta Abüdongba Jisu Khrista nü nü khodesü müpehjünung. Limih nü la nyümong khüdu nü thsarangnung tange Abüdongba Jisu Khrista nü la nü müthsarangnung. Hiba amüi, hiba achomang nü chünye ta shi alimih hitoi müi, alimih hitoi chomang, nü hitoi khümcho royaba tsü, nü nü münyichehjürü mah-o. Abüdongba nü nyümong mükhunü tore, nyümong mükhunü langnüre, nyümong mükhunü müwajüre. Hitoi müi, hitoi tro, hitoi langno, hitoi müwajüroba. Ihsa anguchinung tsünü, kuthsi koro, alih, lüpcho akhya müdhe, abi khyang jünung mah, tange yochongiba tsü, trup mübüdenü, awaba. Nü amüi tsünü, Abüdongba Jisu Khrista achomang amüi nyicheng, ako abi müing, abi te aro tseng. Ro, amüi jünirüti. Tsingrangba amüi la, ihsa apüm künyang longphi. Ije yocho münyi thsachi rümchi rachiba, chah pehba linung thsacho, abinü tholi noroba, chünye akang yoba jürübanung. Ihsa shangrü müyangrü la adrong, kongyo la yüpcho pehko, arüh akangcheh akhümcho mütsitsa müngu, ta ije la chünye ta shi akang lile. Hiba amüi la, Abüdongba Jisu Khrista te aro tsenung. Abinü hitoi müiba, ijenü abi mümüi khanglang ije nengdang chide tirako. Abüdongba Jisu Khrista nü nü wüde rode, ade ko lede nü müi pehko. Abinü nü thingyo pehko, ako abinü nü ning abi müyotba la thsa pehko. Abi amüi khümkinü, bekhyah apüm la nü shüpti nü khümcho. Asü tsürü phamüling apüm la nü nü khümcho. Abi kheh tsalang nü shariba nü tse yalenung. Abüdongba Jisu Khrista yangrong. Ako abi khyang akang khakhu jücho peh. Abüdongba Jisu Khrista ta nü chah. Limih nü nü nyümong khüdu khüta khüta nü chahnung ko ta Jisu Khrista nü khodesü nü münü chahnung. Abi yola tsede nü khodesü müyangnung mükhonung. Atonung tusü mühle abi kheh la nü ngakeh yüpnung. Ako abinü nü khümcho. Ninglang yanglichi abinü nü wünung, nü wünung thsachonü. Amüi sanü tsüti. Abüdongba Tsingrangba nü alimih apüm. Khicheh khiyo anyüh athu tusü müliba müiroba. Hütsüla nü mii müirü tsü, i mii müirü tsü, ihsa apümnü, Abüdongba amüi la. Akehta amüita la, achomangta la. Khüdunü khüdu awa baiba khichita. Ije müitaba hi, nyümong khüdu la, nü chatanung kohle ko asünü zanung kohle ta. Khrista nü nü müiba tsü la, akang ayung nengdang ako ninglang yanglichi nengdang thsachonü. Abüdongba Jisu Khrista, i müiba tenü la, abi amüi yu thsang. Kukhi la, tutu jeni müitaba, shangrü, müyangrü müitaba, ta müita ko yorüba mah ta, hütsüdenü ala sürünü i müiro arüh tu tsü i shangrü, ako yo lile, hütsüeko, ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista khakhu chicho müinung, abi langla tsenung, abi yocho nyinung, ako abi te akang ayung, kheh khüdu thsaba tsenung, müküpnung ko, hiba yu khüdunü ihsa te changdare, khüdenü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangba nü ala müwajüng. Dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü amüi, nü achomang, nü yanglilüm nü, chünye ta shi ihrü hitoi, khakam to rocho. Hi ihrü chah mülingcho amüi tirü ko, amüiba uwa, ihrü lümdümba nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Anyüh athu amüya amo, tusü changcheh müliba müiba Tsingrang. Nünü khüta adicho la ihrü müiko hütsüta adimi müire aronung la sü nünü müinung. Hütsüeko hiba amüi la, nü santi apüm nünü khakam, nünü khümcho yoba jüba. Ala nü nyicheh, ala nü müi, nü ninglang nü nohlüm atsa kyo wünung, nü santi heji sohnung nünü trong ko rakungta. Hiba yu yuchirü apüm nünü müwajüng, nünü kutsap yobajüng. Hiba yu yuchirü apüm lasih thsamülanung ako. Lüpcho la rüsenung, nünü nyeba müi pite mütozah chodangta. Nü yu khüdu nyichoba, ihrü za shotsi te Khrista chomang langnüba, ihrü apüm te zeh lingba, nü kheh la piyocho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsang. Amen.